والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. އާދެ، ބައްދަލުވަޑައިގަތް ޢިއްޒަތްތެރި ބޭފުޅުން، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، އަޅުމެން މިއަދު މި ކުރިއަށް ގެންދަން ހަމަޖެހިފާ މި ވަނީ އަދި ވަރަށް މުހިންމު މައުޟޫޢެއް. މި ފޮތެއް މީ، شرح الرسالة المختصرة في صفات النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاقه. މި އުއްމަތުގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދުގެފާނު ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމްގެ ޚަލްޤީ ސިފަފުޅުތައް. އެބައި އެކަލޭފާނު އުފެއްދެވުމުގަ ހުރި ސިފަފުޅުތައް ކޮބާތޯ؟ އެއީ ފުރަތަމަ އެއްތަންކޮޅު. ދެވަނަޔަށް، وأخلاقه، އެކަލޭފާނުގެ އަޚްލާގަކީ ކޮބާތޯ؟ މި ފޮތުގެ މުއައްލިފަކީ ޝައިޚުލް އިސްލާމް އިބްނު ތައިމިއްޔާ ރަޙިމަހުﷲ. މި ފޮތް ޝަރަޙަ ކުރައްވާފަ ވަނީ ރުހައިލީ، ސުލައިމާން ރުހައިލީއޭ. އަޅުގަނޑު ޙަޤީޤަތުގަ މި ފޮތުގެ މި ބަޔާންކުރެވިފައިވާ ބައި ކުޑަކޮށް ތަފްޞީލުކޮށް، އިންޝާﷲ، ކިޔާދޭން. އާދެ، ޝައްކެއް ނެތް، މީ ވަރަށް އަޅުމެންނާ ގުޅޭ ވަރަށް މުހިއްމު ފޮތެއް. ސަބަބަކީ މި ފޮތުގަ ބަޔާންކޮށްދޭނީ އަޅުމެންނަށް ފެންނަ ފަދައިން ނަމަވެސް، ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމަކީ ކިހިނެއް ހުންނަ ބޭފުޅެއްކަން ފުރަތަމަ ކަމަށް. ދެވަނަ، އެކަލޭފާނުގެ އަޚްލާގީ އެކި އެކި ސިފަފުޅުތަކާ ބެހޭގޮތުން. އަދި އެގޮތުން ޙަދީޘްފުޅުން އެބަ އައިސްފަ. من أشد أمتي لي حبا. މި އުއްމަތުގަ އެންމެ ލޯބިވާ ފަރާތަކީ ތިމަން ކަލޭފާނު ދެކެ. ناس يكونون بعدي. އެމީހުން އަންނާނެ ތިމަން ކަލޭފާނު ފަހުން އަންނާނެ ބަޔެކޭ. يود أحدهم. އެމީހުން ލޯބިކުރާނެ ތިމަން ކަލޭފާނުގެ ސޫރަފުޅު ފެންނަން، بأهله وماله، އަނބިދަރިން ގުރުބާން ކޮށްފަ ނަމަވެސް. އަނބިންނާ ދަރިންނާ ގުރުބާން ކޮށްފަވެސް އެމީހުން ބޭނުން އެންމެ ބޮޑަށް އެދޭނެ އެއްކަމަކީ ތިމަން ކަލޭފާނު ހަމަލޮލުން ފެނުމޭ. އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ މި އުއްމަތުގެ އެންމެ ލޯބިވާ އެއް ބައެއް ތިމަން ކަލޭފާނު ދެކެ. އެހެންވީމަ ވަރަށް މުހިއްމު ޚަލްޤީ ސިފަފުޅުތައް އެނގުން. އެގޮތުން މި ބަޔާން ކުރެވިފާ މި ވަނީ، ފުރަތަމަ އެއް ސިފައަކަށް އެކަލޭފާނުގެ ވަރަށް ފުރިހަމަ ސިފަފުޅުތަކެއް ޝަޚްޞީ ގޮތުން ވެސް ލިބިވަޑައިގެންފާ މިވަނީ. ހަމައެގޮތަށް އަޚްލާގީ ގޮތުން ބެލިކަމުގަ ވިޔަސް ވަރަށް ފުރިހަމަ ސިފަފުޅުތަކެއް އެކަލޭފާނަށް މިވަނީ ލިބިވަޑައިގެންފާ. އާދެ، އެގޮތުން އަޅުމެން ފުރަތަމަ ބަލާލަނީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ﷲ ބަޔާންކުރަނީ، وإنك لعلى خلق عظيم. ކަލޭފާނު ވަނީ ވަރަށް ރިވެތި އަޚްލާގެއްގެ މަތީގަ. ޙަދީޘްފުޅުގައި އައިސްފަ، أنس بن مالك، كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. އެންމެ ރިވެތި އަޚްލާގުގެ ކަލޭގެފާނު އެކަލޭގެފާނެކޭ. ޤާޟީ ޢިޔާޟް ބަޔާން ކުރެއްވިޔޭ މިތާނގަ އިޙްތިމާލު ވޭ އެއީ ޚަލްޤުފުޅު އެންމެ ފުރިހަމަ ކަލޭގެފާނު ކަމަށް ވެސް. އެބައި ޝަޚްޞީ ގޮތުން އެންމެ ފުރިހަމަ ހަށިގަނޑެއް ލިބިފާވާ އިންސާނާ ކަމަށް ވެސް، އަދި އަޚްލާގީ ސިފަފުޅުތަކުން ވެސް އެންމެ ފުރިހަމަ ކަލޭގެފާނު ކަމަށް ވެސް. އަދި އެގޮތުން މި ބަޔާން ކުރެވެނީ، ونقلوا أخلاقه من حلمه وشجاعته وكرمه وزهده وغير ذلك ونحن نذكر بعض ذلك. އެކަލޭފާނު އެކި އެކި އަޚްލާގުފުޅުތައް ބަޔާން ކުރެވޭނެ، ކެތްތެރި ވަޑައިގަތުމާ، އެކަލޭގެފާނުގެ ބާރުފުޅުގެ ގަދަކަމާ، ހިތްވަރުފުޅު ގަދަކަމާ، އެކަލޭގެފާނުގެ އޯގާތެރިކަމާ، ހޭދަކުރެވުމާ މިކަންކަން. ދެވަނަ ބަޔަކަށް އެކަލޭގެފާނު ޚަލްޤީ ސިފަފުޅުތައް ވެސް ބަޔާން ކުރޭ. އެގޮތުން ފުރަތަމަ ސިފަފުޅެއް ގޮތުގަ މި އަންނަނީ ބުޚާރީ މުސްލިމްގަ އައިސްފަ ވޭ، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. އެއީ އެންމެ ރީތި މޫނުފުޅު ލިބިގެންވާ އިންސާނާއޭ. އެންމެ ރީތިފުޅު މޫނު ލިބިވަޑައިގެންފާ ވަނީ އެކަލޭގެފާނަށޭ، وأحسنهم خلقا. އަދި ޚަލްޤުގެ ގޮތުން ވެސް ނުވަތަ އަޚްލާގީ ގޮތުން ވެސް އެންމެ ފުރިހަމަ އިންސާނާ އެއީ، ليس بالطويل الذاهب ولا بالقصير. އެއީ ވަރަށް ދިގު ބޭފުޅެއް ނޫނޭ. ދިގުވެގެން ގޮސް އައިބު ވާ ވަރަށް ދުރުން މީހުންނަށް ބަލާލީމަ ދިގޭ ބުނާ ވަރަށް ދިގެއްވެސް ނޫނޭ. ولا بالقصير، އަދި ކުރުވެގެން ގޮސް މާ ކުރެއްވެސް ނޫނޭ. އޭގެ މާނައަކީ ކޮބާ؟ އޭގެ މާނައަކީ ދިގުވެގެން ގޮސް މާ ދިގެއްވެސް ނޫނޭ، ކުރުވެގެން ގޮސް މާ ކުރެއްވެސް ނޫނޭ. އޭގެ މާނައަކީ މެދުވަރެކޭ، މެދުވަރެކޭ އިސްކޮޅު، ނަބިޔާ މުޙައްމަދުގެފާނުގެ އިސްކޮޅަކީ މާ ދިގެއްވެސް ނޫނޭ، މާ ކުރެއްވެސް ނޫނޭ. އެހެންނަމަވެސް ކީނެ؟ މެދުމިނެކޭ، މެދުމިނުގެ އިސްކޮޅެކޭ އެކަލޭފާނުގެ ހަށިކޮޅުގަ ހުންނަވަނީ. އާދެ، މިތާ އެބަ أحسن الناس وجها، ވަޖޫގެ ގޮތުން އެބައި މޫނުފުޅު އެންމެ ރީތި ކަލޭފާނު. كان النبي صلى الله عليه وسلم أجمل الناس وجها فما رأى الراؤون مثل جماله صلى الله عليه وسلم. އެގޮތުން މި ބަޔާން ކުރެވެނީ، وأحسنهم خلقا ولكن الأولى خلقا ليس بالطويل الذاهب ولا بالقصير. ދިގުވެގެން ގޮސް މާ ދިގެއް ނޫނެ. އަޅުމެން އެނގޭނެ މާ ދިގުވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެހާރުން އެންމެ ރީއްޗެއް ނުވާނެ ބަލާލަން. މާ ކުރުވެއްޖެސް އައިބުކަމެއް ހުންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް، އެކަލޭފާނު ކީނެން އެއީ މެދުމިނުގެ ބޭފުޅެކޭ. އެއީ އިންސާނުންގެ އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތަކީ. އިސްކޮޅު މާ ދިގު ނުވެ، އެންމެ ކުރު ނުވެ، މެދުމިނުގަ ހުރުމެއް އެއީ އިންސާނުންގެ ސިފަތަކުގެ ތެރެއިން ވެސް އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތަކީ. އާދެ، ދެވަނަ މި އަންނަނީ، قال رحمه الله، وأنه كان بعيد ما بين المنكبين. ދެ ކޮނޑުފުޅު ދޭތެރެ ވަރަށް ފުޅަލޭ. ވާހަކައަކީ މި ދިމާގެ މިތަނަށް ކިޔަނީ ބައިމަތި ވަރަށް ފުޅާ ބޭފުޅެކޭ. ވާހަކަ މި ހިމަތޮޅިކޮންނެއް ނޫނޭ ހުންނަވަނީ. ތަންކޮޅެއް މި ފުޅާކޮށް، ބައިމަތި ތަންކޮޅެއް ފުޅާކޮންނޭ ހުންނަވަނީ. عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه عليه حلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه. އެހެންވީމަ މިތާގެ މާނައީ ކޮބާ؟ އެގޮތުން މި ބަޔާން ކުރެވެނީ، مربوع ليس بالطويل البائن ولا بالقصير، عريض أعلى الظهر، وعلى هذا من صفة الجمال والكمال. عريض أعلى الظهر. والمنكب هو مجمع عظم العضد، فالنبي صلى الله عليه وسلم في أعلى قامته دون رأسه كان عريضا، وهذا من الكمال. عظيم الجمة، هذا من أوصاف الشعر، في الشعر جمة، ووفرة ولمة. އެ ފުރަތަމަ ސިފަފުޅަކީ ކޮބާ މިތާނގަ؟ ބައިމަތި ފުޅަލޭނު، ކޮނޑުގެ ބައިމަތި ވަރަށް ފުޅަލޭ، قامته دون رأسه كان عريضا، وهذا من الكمال، އެއީ ފުރިހަމަ ގޮތަކީ އިންސާނާގެ. ދެން އިސްތަށި ގައިގަ ޖަހާފަ ހުންނަ އިސްތަށި ވެސް ވަރަށް ބޮލޭ. ހަށިކޮޅުގަ އިސްތަށިފުޅު ބޯ ބޭފުޅެކޭ. އެމަ މީ މިތާނގަ މި ބަޔާން ކުރެވިފަވާ އަނެއް ސިފަފުޅަކީ، وعظيم الجمة إلى شحمة أذنيه، انتبه، شحمة الأذن هي الجزء اللين في أسفل الأذن، وهو موضع الحلق من الأنثى. އެމަ މީ އަނެއް ސިފައެއްގެ ގޮތުގަ ބަޔާން ކުރަނީ. ދެން ބަރާއު ބުން ޢާޒިބް މި ޙަދީޘްފުޅުގަ ބަޔާން ކުރައްވަނީ، އެކަލޭފާނު ވަނީ ރަތްކުލާގެ ހެދުންކޮޅެއް ލައްވާފައި. حلة حمراء. ރަތްކުލާގެ ހެދުންކޮޅެއް ލައްވާފައި ވަނީ އެއަށްވުރެ ރީތި އެއްޗެއް ދުވާކުވެސް ލޮލަކުން ދެކިފާނުވޭ. އޭގެ މާނައަކީ ވަރަށް ރީތި ބޭފުޅެކޭ ދޯ. ރަތްކުލާގެ ހެދުންކޮޅެއްގެ ތުރުކުރައްވާފައި އެއަށްވުރެ ރީތި އެއްޗެއް ދުވާކުވެސް ތިމަކޭފާނު ދެކެވަޑައިގެންފައެއް ނުވޭ. އާދެ، އަނެއް ތަންކޮޅެއްގެ ގޮތުގަ ބަޔާން، كان وجه النبي صلى الله عليه وسلم مثل السيف، قال لا بل مثل القمر. ނަބިޔާ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމް މޫނުފުޅު ހީވަނީ ހަނދެއްހެންނޭ. އޭގެ މާނައީ ކޮބާ؟ ހަނދެއްހެންނޭ. އޭގެ މާނައަކީ އަލިކަމާ، ސާދާކަމާ، ރީތިކަމާ، ބަބުޅާ، ވިދުމުގަ ހަނދެއް ފަދައިން ވިދާ ބަބުޅަމުންނޭ ދަނީ. އަލިކަން އުތުރި އަރާރޭ ހުންނަނީ. އެންނު؟ އެމަ މީސް އަޅުމެންނަށް މި ފެންނަނީ މޫނުގެ ފުރިހަމަކަމުގެ ތެރެއިން އަންނަނީ، وكان وجهه مستديرا مشرقا منيرا. އެމަ އެކަލޭފާނުގެ މޫނުފުޅު ވިދާ ބަބުޅާ މޫނުފުޅެކޭ. އެމަ މީސް އަޅުމެންނަށް މި ފާހަގަކުރެވެނީ ސިފަފުޅުތަކުގެ ތެރެއިން ފާހަގަކުރެވޭ ކަމެއް. މޫނުފުޅަކީ ވަރަށް ސީދާ ހުދެއްނޫން އެންނަމެސް ވިދާ ބަބުޅާ މޫނުފުޅެއްގެ ގޮތުގަ މިތާ މި ބަޔާން ކުރެވެނީ. އެމަ އެވެސް ސިފަފުޅެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުމެންނަށް މިތާ މި ބަޔާން ކުރެވެނީ. އާދެ، كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر. އެކަލޭފާނު ހިނިވަރުނު ކުރައްވާ ހީވަނީ ހަނދުގެ އެތިކޮޅެއް ހެންނޭ. އެއީ ކީއްވެ؟ ހަނދުގެ ނޫރު އަންނަ ފަދައިން އެކަލޭފާނު މޫނުފުޅުގަ ކީނެ އެ ވިދުވަރު ބަބުޅަމުންދޭ. އެއްބައިމިނެ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضخم الرأس والقدمين. ބޯފުޅާ ބެހޭގޮތުން އަދި ދެފާންޕުޅާ ބެހޭގޮތުން. މިބަޔާންކޮށް ضخم الرأس. އޭގެ މާނައީ ކޮބާ؟ އޭގެ މާނަޔަކީ ބޯފުޅު ބޮޑޭ. ބޯފުޅު ކުޑައެއް ނޫނޭ، ބޮޑު ބޯފުޅެކޭ މީގެ. އެން ليس رأسه صغير، ކުޑައެއް ނޫނޭ، ބޮޑޭ ބޯފުޅު. ضخم القدمين، ملء القدمين والقدم كله على الرجل كله. ފާންޕުޅުސް ވަރަށް ބޮޑޭ. ފާންޕުޅުގަ ވަނީ މަސްޕުޅު ޖާ ބޮޑުކޮށްނޭ ވަނީ. ދެން އިސްތަށިފުޅަށް ބަލާއިރު كان شعره رجلا ليس بالجعد ولا بالسبط بين أذنيه وعاتقه. މާ ބުޅިއެއްވެސް ނޫނޭ، މާ ފަނެއްވެސް ނޫނޭ. އެ ދެމެދުގައި ވަނީ. އެ ދެމެދުގައި ވަނީ އިސްތަށިފުޅުގެ ފަންކަމާ ބޯމިން. ދެން އެ ފަން ގާގަނޑަކުނަ بين أذنيه وعاتقه، ކަންފަތާ ކޮނޑާ ދޭތެރެއަށް ދިގުކޮށްނޭ އިސްތަށިފުޅު ހުންނަނީ. ދެން އެއީ ސުންނަތެއް ނޫން ދޯ ދިގުކުރުމަކީ. އެ އަންނަނީ އާދަކާދަ އެތާ. ހެދުންލުމާ އަޅުކަމެއްގެ ގޮތުގަ ނުހިމެނޭ ކަންކަން ރުޖޫޢަވަނީ އެތާނގެ އާދަކާދަ. އެންނު. އެއީ އަޅުކަމެއް ގޮތުގަ ކުރެވި ކަންކަމެއް ނޫން، ފަގުޑިއެޅުވުން. މިސާލު ޖުއްބާލެއްވުން. އެންނު. ދެން އިސްތަށިފުޅު ދިގު ކުރުން. އެ އެތާނގެ އާދަކާދަ އެވަގުތު ޢަރަބި ކަރާގަން އާދަކާދައެއް ދޯ. އެ އެގޮތުން އެކަލޭފާނު އިސްތަށިފުޅު ދިގު ކުރެއްވި. ނުބުނެވޭނެ ސުންނަތެކޭ ސީދާ އެހެން ދިގުކޮށްފަ. އެތާނގެ އާދަކާދަ ރާއްޖޭގެ އާދަކާދައަކީ ބޯ ކުރުކޮށް ބޭއްޓުން. ރާއްޖޭގެ އާދަކާދަ ގަމީސް ލުން. އެންނު. ތާކިޔާ އެޅުމެއް މިހާރު ދެން ތާކިޔާ އެޅުމެކޭ ވެސް ނުބުނެވޭނެ އަސްލު އާދަކާދަ. އެންނު. ތާކިޔާ އެޅުމަކީ ސުންނަތެކޭ ނުބުނެވޭނެ ފަގުޑި އެޅުމަކީ. އެމަ އެތާ އާދަކާދައިން އަސްލު އޭގަ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ޢަމަލު ކުރުން. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم. ދެން އަނގަފުޅާ ބެހޭގޮތުން ތުންފަތްޕުޅު. كان حسن الشفتين، ދެ ތުންފަތްޕުޅު ރީތި ބޭފުޅެކޭ. އޭގެ މާނައަކީ حسن الشفتين رقيقهما. كان متراص الأسنان بينهما فرج يسير بين السنتين. ދަތްޕުޅު ހުންނަނީ ވަރަށް ރީތި ތަރުތީބުވެފައޭ. އަޅުގަނޑު ބެލޭނީ މެދު ދެ ދަތްޕުޅު ދޭތެރޭގަ ކުޑަކުޑަ ހުސްކަމެއް ހުރޭ. އަނެއްގޮތަށް ދަތްޕުޅުތައް ހުންނަނީ ސީދާ ތަރުތީބުކޮށް ޖެހިފައޭ. އެސް މީނަ މެދު ދެ ދަތް އެ ދެމެދުގަ އިނދޭ ކުޑަކުޑަ ހޮޔެއްކޮޅެއް ހެދިފަ. أشكل العينين. ދެ ލޯފުޅު ކީނެ أن في بياض عينيه حمرة يسيرة. ހުދުބަޔަކާ ކަޅުބަޔަކާ ތަމިން. ހުދުބައިގެ އެއްކޮށް ހުދެއް ނޫނޭ، ކުޑަކުޑަ ރަތްކަމެއް ސުރޭ. މިހާރު ހުދުބައިގެ ބައެއް ބޭފުޅުން ހުންނަ ރަތްކަމެއް. އެން ހުދުބައިގަ ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ރަތްކަމެއް ހުރޭ. طويل شق العين. ދެން ލޮލުގެ ޝޭޕްއަކީ ކޮބާ؟ ދިގޭ މިހެން. މިގޮތަށް ދިގުކޮށްނޭ ލޯފުޅު އިންނަނީ މިގޮތަށް. މި ވައްކޮށް ކުޑަކޮށްނެސް ނޫން މިހެން ދިގުކޮށްނޭ އިންނަނީ ލޯފުޅު. منهوس العقبين قليل لحم العقب، وهذا يدل على قوة النشاط في المشي. އަދި ޢަޤިބް މި ބުނެވެނީ، އެތާ މި ބަޔާންކުރަނީ ޢަޤިބިލް ޤަދަމް. އަދި ފާންޕުޅުގެ މިތާ ފުންނާބު މިދިމަ. މިތާނގެ މިތަނަށް ބަލާފިނަމަ މިތާ މި ބަޔާންކުރެވެނީ ޤަލީލު ލަޙްމިލް ޢަޤިބް، މިތާ މަސް މަދުންނެ ޖާފުންނަ. މިތާނގެ މި ހުންނަނީ ކީނެ މަސް މަދުންނެ ޖާފުންނަ. އެން އެނގެނީ ކޮންކަމެއް؟ ތިބޭފުޅުން ޖަވާބު ދެއްވާ. މަސް ފަލަކޮށް ޖާފުންނެ އޭގެ މާނައަކީ ހަރަކާތްތެރިވުން މަދޭ އަސް. ނޫންތޯ؟ ކަސްރަތު ކުރުމާ ހަރަކާތް އެކްޓިވް ބޮޑަށް ވަންޏާ އެތަންގެ މަސްކޮޅު ކީނެ އަސްލު ކުޑަވާނެ. ދެން ކުލައަކީ ކޮން ކުލައެއްތޯ؟ އެކޭފާނު ވަނީ ކޮން ކުލައެއްތޯ؟ ސީދާ ހުދުތޯ؟ ކާނަ ނަބީ އަޒްހަރު އަބްޔަޟު މުސްތަނީރަން މުލްހަމިދަން މުޝްރިޤަން ބިހަމްރަތި. ހުދޭ އަސް، ހުދެއްވިޔަސް ރަތްކުލައަކަށް ދާކަހަލަ ގޮތަކަށޭ ހުންނަ. ސީދާ ހުދު އެއްކޮށް ހުދެއްނު. އެނެސް ރަތްކުލައަކަށް ދާކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ހުންނަނީ ހުދު. އަބްޔަޟު މުޝްރިޤަން ބިހަމްރަތި ވަކާނަ ޔަޒްހަރު ފީހި ނޫރު. އެ މޫނުމަތި ހުންނަނީ އަބަދުވެސް ކީނެ ނޫރު، އަލިކަން ވިދުވަރު އައިސް. އެމަ ހުސް ހުދެއްވެސް ނޫ. ހުދު އަޔަކަސް ރަތްކުލައަކަށް ދާވައްތަރިގެ ހުދެއް. އެމައީ ކުލަކޮޅާ ބޭގޮތުން. ދެން އެކޭފާނު ދާފޮދު އޮހެރޭރު ކީނެއްތޯ ވަނީ؟ ލޫލޫއެއް، ލޫލޫ، މި ދާފޮދު އޮހެރޭރު ހީވަނީ ލޫލޫތަކެއް ފާބާ. ލޫލޫއަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭނެ ކޯއްޗެއް ދިވެހިން ކޭނެ. މުތީ، މުތީތަކެއް ފާބާ ހެންނެ ހީވަނީ. ދާފޮދު މި އޮހެރޭރު ހީވަނީ މުތީތަކެއް ފާބާ ހެންނެ ހީވަނީ. ދެން ހިނގާއިރު ކީނެއްތޯ ވަނީ؟ އިދާ މަޝަ ނަބީ ތަކައްފާ. އޭގެ މާނައަކީ ކުޑަކޮށް މި ތިރިބަލަން ތަންކޮޅު ބާރަށޭ ހިނގުންވަނީ. މި ކުޑަކޮށް މި އިސްޖާލަ މިގޮތަށް ބާރަށް މި ދާހިން މިގޮތަށޭ ކީނެ އެކައޭފާނު ހިނގުންވަނީ. ދެން އަތްޕުޅާ ބޭގޮތުން ބަޔާންކުރަން ވަރަށް މަޑޭ އަތްޕުޅު. ވަރަށް މަޑު އަތްޕުޅެކޭ އެކަލޭފާނު ވަނީ. ބަޔާންކުރުން، ولا شممت مسكا ولا عنبرا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا مسست ديباجا ولا حريرا. ދީބާޖާ ޙަރީރު ފަށުއިގަ އެއަށްވުރެސް އެކޭފާނު އަތްޕުޅުގެ މަޑުކަން މަޑޭ އެއަށްވުރެސް. ހަމައެގޮތަށް ވަރަށް މީރު ވަސް، އަބަދުވެސް މީރުވަސް އަރާރައި ހުންނަނީ. އަނބަރުވެސް ތިމަން ބެލީމެ ވަސް އެކަމެ އެޔަށްވުރެ މާ މީރުވަހެކޭ ކީނެ. އަބަދުވެސް މީރުވަސް ކީނެ އުތުރި އަރާރައި ހުންނަނީ. އެން. އެއީ މިވަނީ ހަށިކޮޅުގެ ބަރަކާތުން އެއެން. އަބަދުވެސް މީރުވަސް އަރާރައި ހުންނަނީ އެ ނަބީ ޞޢވގެ ހަށިކޮޅު. أفلج الثنيتين إذا تكلم رئي النور يخرج من ثنيتيه. އަޔަބަން ބަޔާންކުރަނީ ވާހަކަފުޅު ދައްކާއިރު ކީނެއްތޯ ވަނީ؟ ويرى كالنور فيها. أي كان مفرق الثنيتين فرقا يسيرا العليا والسفلى متقدم الأسنان من أسفل ومن أعلى يحتمل أن يرى الحقيقي. ވާހަކަ މިދެމެދު ނޫރު އައިސް ވާހަކަފުޅު މެން ދައްކާ ޙަދީސްފުޅުތައް ދޯ؟ ޤުރުއާނުގެ އާޔަތްތައް ވެސް ނުވަތަ ޙަދީސް ބަސްފުޅު ތަންނެ ނޫރެއް މި ވިދަ ވިދަ މި އަންނަ ކަހަލަ ގޮތަކަށޭ ފާހަގަކުރަން. ހާއްސަކޮށް މީނަ މެދު ދެދަތު. ހާއްސަކޮށް މެދު ދެދަތު. އާދެ. ދާފޮދު އަސްޙާބު ބޭކަލުންގެ މީރުސް އެއްޗިއްސަށް އަޅުއްވާ. ކީއްކުރަން؟ އެއީ އޭގަ މީރުސް އިތުރަށް ކީނެ ދުވުމަށްޓަކަ. އެގޮތުން އަނަސް ބުނު މާލިކް ބަޔާންކުރުވަނީ އެކަމަނާގެ އެކައިފާނު މަންމާފުޅު އެއްފަހަރު ނަބީ ޞޢވ ވަޑާގެ އެ ގެކޮޅުގަ ކީނެ ގައިލޫލާ ކުރެއްވި. ދެން ދާފޮދު އޮހޮރެމުން ދިޔައީ. ބަޔާންކުރަނީ އުއްމު ސުލައިމް މަންމާފުޅު ވަޑާގެ ދާފޮދު މި ދަނީ ކޯއްޗެއް؟ ބިއްލޫރި އެއްޗަކަށް އަޅުއްވަމުން. ދެން ހޭފުޅު ލެއްވުނެ. ދެން ކީކޭ ބަޔާންކުރެއްވި؟ މީ ތިޔޮމެންގެ މީރުސް ދުވާ އެއްޗިއްސަށް އެއްކުރަނީ މީ އެންމެ މީރުސް ދުވާ ގޮމަކަސްތޫރި ނުވަތަ ސެންޓަކީ އަތަރަކީ. އެމައީ އެކައިފާނު ގާފުޅުން ދުވާ ވަސް. އެކައިފާނު މަގަކުން ވަޑާގެންފި ނަމަ އެމަގުގަ ހުންނަނީ މީރުވަސް ހިފާފޭ ހުންނަ. އެ އަޅުގަނޑު ހިތުން މިއަދު މި ހިސާބަށް ކުރުކޮށްލެނީ. هذا والله أعلم وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. އެތަނަކަށް. އެތަނަކަށް.